Håfa adai todus hamyo, estague' Mansplaining, este mina'kuåtro na episode. Biba! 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 Woo! Ti hu hongge nai na manggagaige ha', manhihita. Pine'lo-ku na buente este kalang un K-pop video, yan este man-adespåtta, manyaoyao, hunggan. Un hasso ayu i Dong Saya Dae, K-poopers nai? No. Oh. What? Oh, wow. What? Pine'lo-ku na yan bihu. Oh, i mina'dos? Yeah, hunggan. Guaha påtte gi K-pop na video na kalang este. Ti man-aguaiya este, manyaoyao. Okay, este na episode, ti este na episode put K-pop. Tåya' tiningo'-hu put K-pop lokkue'. Todu i tiningo'-hu put K-pop ginen, håyi na'ån-ña, si Ryan Higa. Hunggan. Yan... Lao ti Koreåno gui'. Hunggan, gof na'chalek. Yan, håyi, oh, Peskadot Demonios K-pop na klåsi. Okay. Hunggan. Wait, kao guåhu i host? Lao todu i tiempo un e'ekungok kalang Butter ginen BTS. Oh, yeah, yeah. Gof ya-hu, like, dos na kåntan BTS, behind the scenes. Okay. Well, este na episode, oh, no, probably, este na episode put Cookie Run i huegu. Or Cookie Run Kingdom. Gof ya-hu este na huegu. Ti un introduce i segment, håfa Mansplaining. Ti un introduce håyi yu'. Here, hågu. So, all right, okay, okay. Håfa adai, este Mansplaining. All right, si Sumåhi i host para este na episode. Guåhu si Miget. Este si Akli'e'. Si Akli'e'. Hunggan. Ya gi kada episode, unu giya hami man-ayek un movie, un show, un lepblo ni sen ya-ña, ya pues ha kuentusi i otro dos, ha diskuti, ha fa'nu'i sa' håfa sen ya-ña. Ya todu este ma susesedi gi fino' CHamoru. Mås kadada' este na biåhi, yeah, hunggan? Biba. All right, okay. Pues, all right, Sumåhi, håfa para ta diskuti på'go? På'go, bai diskuti un huegu ni gof ya-hu, hu hugåndo kada ogga'an åntes di chumocho yu' amotsa. Este i iyo-ku ritual. Este na huegu Cookie Run Kingdom. Hunggan. Ya fine'nana malago' yu' na bai na'klåru este. Ti Candy Crush este. No, ti Candy Crush. Gof diferentes este. All right, okay, okay, okay. Tåya' tiningo'-hu put este. Este, esta båta. Si Chålu esta båta. All right. All right, konsigi. Okay, so, på'go ti bai kuentos put, like, i mechanics, put ennao na klåsen kosas. Bai kuentos put i estoria. Lao este na påtte bai fanguentos put buente ti mås matungo' na påtten i estoria. Lao gi hinasso-ku buente este mås interesånte para hamyo na dos. Sa' este put un tåta yan un låhi. Yeah, yan. Hunggan, hunggan. So, Luke, guåhu si tatå-mu. Oh, okay. Sigi. Bai eksplika didide' fine'nana i huegu. Håfa Cookie Run Kingdom. So, Cookie Run Kingdom, mismo, kalang un role-playing na huegu. Yan, yeah, un gacha na huegu lokkue', like, un kekehokka todu i diferentes na petsona siha. Yan guaha diferentes na episodes, mångge debi di un ikak i birak siha yan i bosses. Yan fina'tinas Devsisters este na huegu. Yan guaha, like, sen anåkko' na estoria, yan meggai diferentes na petsona siha. Buente, like, 100 diferentes na cookies? Ti siguru yu'. Wait, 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 nangga. Håfa? Pues ti malålagu hao gi este na huegu? Okay, kalang malålagu hao gi entre, like, i diferentes na levels. Hagas ha' pine'lo-ku na ennao Subway Surfer. No, no, no. But ennao Cookie Run. No, so i mismo Cookie Run na huegu, buente Cookie Run OvenBreak, ennao, like, malålagu hao. Lao este Cookie Run Kingdom, pues un fa'titinas i iyo-mu kingdom. Pine'lo-ku nai na buente, håfa ayu, Temple Run? No, ti este kalang Temple Run. Pumarerehu yan Cookie Run, lao. Åhe', åhe'. All right. Guaha tiningo'-mu put este, kao guaha nai un chagi este na huegu? Hunggan. Hu hugåndo didide'. Yeah, hu hugåndo gi BTS na update. Yeah, yeah, gi BTS na update. What? Guaha BTS na petsona gi este? Yeah. Hunggan. Guaha iyo-ku RM. K-pop, man. Ha gaganyi todu. Well, sa' Koreåno na huegu este. Oh, yeah. Okay, okay. Hu komprende. Okay, okay. So, konsigi. Para i estoria, ti bai eksplika, like, i tinituhon, pat maseha håfa. Lao maolekña un tungo' na gi este na mundo guaha singko na ansiånu na cookie siha, yan singko na birak na cookie siha, yan kalang uma'aya i dos, like, guaha unu na ansiånu para unu na birak. Yan kalang opposites i dos? Un tungo'? Okay. Okay. Lao bai eksplika i mina'13 yan i mina'14 na episodes para este. Sa' este kalang i parehu na estoria lao guaha dos diferentes na påtte. Okay, so estague' i singko na ansiånu siha. So estague' si Pure Vanilla, Hollyberry, Dark Cacao, Golden Cheese, yan si White Lily. Estague' i bula-hu para este na episode. Si Dark Cacao Cookie. Dipotsi Oreo gui'. Wait, håyi petsona un usa para i flyer un biåhi? Ayu si Eternal Sugar Cookie. Oh, yeah, lao, yeah, hunggan, hunggan. Birak gui', like, båba gui'. Oh, båba gui'. Yeah. Oh, okay. Este i manmaolek, no? Oh, okay, all right. Yeah. Okay, so este i tinituhon para episode 13. So hågu si GingerBrave, estague' si GingerBrave. Guiya kalang i default na cookie. Okay, then si Pure Vanilla, esta hu fa'nu'i hao. Ha nå'i hao un kåtta, then malago' gui' na para un nå'i si Dark Cacao Cookie, sa' ha kekegoggue i mundo ginen si Dark Enchantress Cookie. Guiya un båba na cookie. Then malago' gui' na siña ha ayuda gui', then ha nå'i gui', like, sindålu siha, then inadil. Wow. Taiguenao, yeah. Okay, so este i tinituhon. Si Dark Cacao guiya kalang i rai i Dark Cacao Kingdom. Then este un tåno' bula niebes. Then gi okso' siha. So, lao ti ha sesedi cookies, like, humålom gi i kastiyu, sa' ha kekeprotehi i taotao-ña, then mama'titinas gui' un sen dångkolo na liga, sa' ha kekeprotehi ginen i tasi, i dark licorice na tåsi, sa' guaha birak siha guihi. Lao gi este na mundo, like, todu fina'tinas, like, fina'mames. So, fina'tinas chukulåti i liga. Okay. So, then estague' si Affogato Cookie, guiya kalang i iyo-ña assistant, ti hu tungo', like, yanggen pirata gui', buente guiya i first mate. Ti hu tungo' taimanu bai sångan. It's kind of, yeah, advisor. Yeah, advisor. Yeah. Okay. Okay. Then ti ma sesedi nuebu na taotao humålom. Okay. Despues, estague' si Caramel Arrow Cookie, guiya un, maleffa yu' i palåbra, lao kalang archer gui'. Then ha keke... Oh, like flechadot. Oh, kalang guåtdia. Ha ayuyuda i taotao gi hiyong i liga. So, ayu påtten i nasion lokkue' lao taigue gi siudåt. Mås kalang enimigu ya Titans, no? Okay, guaha dångkolo na liga. Minagåhet pine'lo-ku na kalang Temple Run este. No, ti kalang Temple Run este. So, sa' gaige run na gi na'ån-ña, pues pine'lo-ku na, like, malalågu i taotao ya un, like, un ta'yuki ya un chule' i cookies. Okay, okay, so. Sigi. Wait, kao i estoria kalang dipotsi un, håfa i palåbra, allegory put kalang i tasi, kalang i immigrants? No, no. No, no, ti enao, ti enao. Yeah, sangåni yu' mås put Arab nationalism, put fabot. Deep cut, deep cut. Okay. No, lao este, fiet, kao enao i palåbra, loyal? Fiet? Okay. Guiya i, like, mås fiet na guåtdia. Then ha ayuyuda i taotao gi hiyong i liga, then ha nå'i siha i na'-ña, sa' malago' gui' na para u ayuda siha. Lao si Affogato Cookie, ha sangåni i rai si Dark Cacao Cookie put i bidadå-ña. Lao ha sangåni gui', like, ti ha sångan na kalang ha ayuyuda i taotao. Ha sangåni gui', like, ilek-ña na ha såsakke i nengkanno' ya pues ha nå'i i taotao gi sanhiyong. Like, ha dadagi gui'. Sa' malago' gui' na guiya para u såkke i siya. I throne. Un tungo' håfa hu kekesångan. Oh, okay. Hunggan, i maga'tå'chong. Yeah, i maga'tå'chong. I maga'tå'chong. I siya. Okay. Oh, yeah. Yanggen un usa enao na palåbra, pues, i kindergarten. Kalang un potty. Yeah, hunggan. I siyan kommon. Yeah. Okay. So, si Dark Cacao ilek-ña, okay, ti siña hu angokko hao på'go, pues dingu este na lugåt, ya pues ha banish gui' para i ekso' siha. Pues på'go na maisa gui', ya, lao humåhanao gui' para i diferentes na songsong siha, yan ha ayuyuda i taotao guihi yan i birak siha, yan kosas taiguenao. Håfa i cookies, like, håfa mañochocho? Håfa? Oh, jellies. Mañochocho siha jellies. Yeah. Okay. So, este, umali'e' hao yan si Caramel Arrow Cookie, anai ha goggue hao ginen un leon niebes, yan un sangåni gue' put i kåtta, ya pues ilek-ña na siña ha ayuda hao. Lao, håfa na esta? Okay, lao anai un kekehålom gi i kastiyu, si Affogato Cookie ha na'påra hao, lao sa' si Caramel Arrow esta, like, hagas machocho'cho' gue' guihi gi kastiyu, ha tungo' un sekretu na fanhaluman. Ya gi sanhalom, like, si Dark Cacao, gof malago' gue' na para u na', håfa, na'fotte este, no, like, na'sugat i liga. Sa' un tungo', like, ma'å'ñao gue' nu i kosas gi sanhiyong. Lao i problema na ha chuchule' salåppe' para, like, i nengkanno' yan i taotao yan ha pepega guatu gi liga. So, esta manyayas yan ñålang todu i cookies gi halom i siudåt. Okay. Ya pues este, esta hu sangåni hao didide'. Lao si Affogato Cookie, ha keke, ti hu tungo' taimanu bai sångan, lao malago' gue' na i taotao-ña ti ma angokko i rai. Hunggan. Pues, kalang ha traiduduti i rai? Yeah, ha traiduduti gue'. Ya malago' gue' na todu ma angokko. Mås ma angokko, na guiya ma angokko. Hunggan, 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 hunggan. So, ha kuentusi, like, i keti, yan ha sangåni siha, like, oh, tåya' mismo, like, peligro, tåya' mismo peligro gi hiyong i liga, like, maolek ha' todu, lao ha chuchule' todu i salåppe' yan i nengkanno'. So, yeah, malago' gue' na ha såkke i maga'tå'chong. Si Pomegranate Cookie, este si Pomegranate Cookie. Ha hungok i planu-ña, yan machocho'cho' todu este siha i Cookies of Darkness para si Dark Enchantress Cookie. Guiya i maga'båba. Yan inayuyuda siha nu si Dark Choco Cookie, este i lahi-ña si Dark Cacao Cookie. So, like, åntes, ti hu tungo', like, kuåntos åños tåtte. Like, estaba maolek na cookie gue', yan malago' gue' na ha facho'chu'i i rai yan para u ayuda. Lao un diha ha sodda' i Strawberry Jam na sword, lao kalang båba este, like, ma corrupt, like, corrupted. Oh. Pues, anai ha chule', like, ma corrupt gue' lokkue'. Oh. Yeah. So, ya nina'yi ni båba, like, taimanu? Sa' håfa? Okay, guaha, so, båba gi halom este. All right, and strawberry jam, enao håga' gi este na mundo. Oh, yeah, okay. So, este i, like, i sapblen håga'. Yeah, este båba. Yeah. Yan malago' i Cookies of Darkness umayuda si Affogato Cookie. Sa' malago' na ti siña ma ayuda si Pure Vanilla Cookie. Okay. Okay, umali'e' i tåta yan i lahi-ña ta'lo, yan si Dark Choco malago' gui' i iyon-ña Soul Jam si tatå-ña, este, like, i fuetså-ña. So, todu i ancients gai Soul Jams. Ennao taimanu, like, metgot siha. Mumumu i dos. Guaha fight scene, ti gof dramatiko i fight scenes gi este na huego sa' cookies ha', lao. Ti siña hu imahina este siha, lao, like, kalang, yeah, interesao yu' på'go, nai, sa' hagas lachi i kinemprende-ku or i tiningo'-hu put este, tåya' gi minagåhet, pues, interesao yu'. Sa' mås kalang Hinatme giya Titan, pat like, mås tåddong i lore para este. Pine'lo-ku na kalang Candy Crush este. No, guaha lore para este na huego, nai. Like. Hunggan. Yeah, okay. Pat, like, One Piece. Or håfa otro. Yeah, sigi. Mås kalang un anime este. Oh, yeah, kalang un anime. Yeah, hunggan. Then, like, kada unu na lugåt ma inspire nu un otro na, like, un mismo na nasion. Ti siguru yu' håfa i inspiration para este. Debi di hu atan. Buente, like, diabetes. No, no. Okay, okay. So, mumumu i dos, lao si Dark Choco ha realisa na taigue i Soul Jam gi tataotao-ña si tatå-ña, pues ha dingu i mumu, like, ha kedingu i mumu, they like, okay, bai ke'espia este, like, ti hu care about it, like, lao si Dark Cacao, si tatå-ña, ha kena'påra gui', lao si Dark Choco, like, ha chonnek gui' ginen i liga. Pumoddong gui' gi niebes. Whoa. Okay. Oh, gi niebes. The Timata. Well, yeah, Timata. Wait, wait, wait. Este na liga kalang Hinatme giya Titan na klåsen pådet? Este position-ña i pådet. Oh, okay. Gi hinasso-ku kalang. No, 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 like, look at. Takhilo'-ña kinu Sabånan Lamlam. No, no, no. Buente, like, takhilo' ha' lao guaha niebes, pues maolek ha' gui'. Oh, okay. Pues ti gof atdet i dañosu put i pinetu. No, maolek ha' i rai. Like, okay. Bihu gui' lao maolek ha' gui'. Okay. Okay, so, på'go taigue i rai ginen i siudåt, then i Cookies of Darkness, nani, maolek ha'. Bai hu check, bai hu check. Un check, like, kada 2 minutos. Hu na'siguru, tåya' producer ombre para este. Esta ta tungo' tåya' salåppe', tåya'. Anggen malago' hao spumonsor este, ombre. Put fabot, manespipia ham sponsor para este na båtbarias. Okay. So, yeah, tåya' producer, pues. Maolekña guaha espehos kuåtro, kasi. Oh, yeah, yeah. Pues, si detalle ko. Hunggan, okay. Konsigi, si King Affogato. No, si Rai Affogato, si guiya. Rai Affogato. No, what? Oh, wait, how about? What? Oh, yeah, yeah. Taitai, so. Yeah, hunggan, hu tai, okay. Taitai, so, no, right. Okay, look. Okay, so, på'go taigue i rai, then i Cookies of Darkness, ma håhatme i liga. Lao unu na cookie gi halom este na inetnon, gai påkto, like, este pakto-ña siña ha control este na birak siha ginen i tasi. Pues, ennao taimanu ma håhatme. So, på'go, si Affogato Cookie kalang guiya i rai, then ha tåtago' todu, like, oh, like, maolek ha' todu, tåya' masusesedi. Kao i tasi kalang, like, ginger, pat, like, leche, pat? Este, este sangåni hao dark licorice sea. Oh, licorice? Wait, pues todu i tasi? No, este na tåsi ha'. Like, si kalang, ti hu tungo' håfa este, slime. Licorice sea monsters. No, lao, what? I iyon-ña, like, håfa i iyon-ña texture. Yeah, yeah. Okay, then ha tågo' siha, like, oh, cho'gue un ritual ha', then siempre maolek ha' todu. Lao gi finakpo' i mina'tres na episode, mayamak i liga. Then humålom todu i birak siha gi siudåt. Håfa i punton este? Kalang, sa' håfa malago' dumestrosa i liga? Pues siña humålom todu. Lao båba ennao, or sa' håfa malago', kalang, dumestrosa i kastiyu? Oh, tåya' tiningo'-ña si Affogato Cookie put este. Este Cookies of Darkness. Okay. Yeah. Bai sangåni hamyo that one. Yeah. Yeah. Okay. I manbåba na taotao. Mahåhatme i pådet. Yeah, yeah. Yeah, hunggan. So hasso, gi tinituhon. Manmalago' manhålom gi siudåt. Yeah, gi tinituhon. Yeah, yeah, hunggan. Si Affogato Cookie, malago' gui' pudet ha'. Lao i Cookies of Darkness, malago' siha umikak, like, todu i Ancient siha, yan malago' siha world domination. Okay. Diferentes yan si Affogato Cookie. Håyi, malago' gui' este na lugåt ha'. Ennao i rason. Yeah. Hunggan. Håfa para ta cho'gue på'go, Pinky? Para ta, what? Para ta gånyi i mundo, hunggan. Ennao un Animaniacs reference. Ti mafañågu hamyo trabiha. Okay. Håfa para ta cho'gue på'go, Brain? So, este i mina'14 na episode på'go, yan si Dark Choco, i lahi-ña, ha keke sodda' i iyo-ña Soul Jam gi halom i kastiyu. Yan mientras masusesedi este, si Affogato Cookie ha gagasta todu i salåpe' i kingdom yan mamamåhan gui' nengkanno' yan fina'mames. Konsigi, konsigi. Yan ti ha tungo' gi este na momento na esta mayamak i liga. Lao si GingerBrave yan i ga'chong-ña siha, like, mali'e' este. Na mayamak i liga, then makesangåni si Affogato Cookie, like, makesodda' i rai, like, oh, håyi må'gas guini? Then, lao ti malago' gui' umekungok i sinangan-ñiha, like, ha faisen siha, like, oh, håyi hamyo, like, dingu este na lugåt, ti hu angokku hamyo. Gi este na påtte, si Caramel Arrow ha go'gue si Dark Cacao. Este pusision-ña i huegon video? Yeah. Wow. Gof diferente. All right, konsigi. So, yeah, maolek ha' gui' sa' pumoddong gui' gi niebes, then. Kao este un squirrel? Este si Caramel Arrow. Caramel Arrow. Kao este un squirrel? Ai! Ai! Pues håfa? Ennao i gapotulu-ña. Ti ennao i dadalak-ña. Håfa dipotsi este? Caramel. Dipotsi i pusision-ña kalan caramel. Lao archer gui', like, Koreano na archer. Ennao i pusision-ña. Mannisisita yu' nuebu na anti'os. Okay, yeah, ti hu tungo' håfa ilelek-mu. Un hungok, kumuentos i dos, dipotsi si Dark Cacao ilek-ña, oh, dispensa yu' na hu banish hao. Lao put fabot ayuda yu'. So, måtto tåtte i lahi-hu. Okay, ya ha ayuda gui', yan humålom i dos gi kastiyu, like. Like, un gof atan este. Konsigi! Kalan un kunehu, pero un squirrel siguru. No, esta hu fa'nu'i hao i pusision-ña. Este. I parehu na taotao. Neni! Mannisisita, esta hu sangåni hamyo, mannisisita. Neni, i biget, i biget. Producer! Hunggan, tåya' saina guini. Pura famagu'on. Okay. Only. Oh, okay, okay. På'go. Yeah, only. Like caramel kalan un candy, pat un cookie, like. Caramel ha'. Like, ti dipotsi, like, or, buente kalan cookie gui'? Sa' kalan todu i cookies gi halom este na siudåt, kalan Oreo i inspiration. Oh, neni. Double stuffed. Este mega. Oh, mega. Neni. Wait, wait. Wow, debi di ta onra si Homer Simpson, an bai manggånna Nobel Peace Prize gi este. No, ai, ti manggånna, ti manggånna si. Okay. So, gaige siha gi i sanpapa' na tåtten i kastiyu, like, guaha sekretu na. Always, ti siguru yu'. Then masodda' i Soul Jam, si Dark Cacao ha na'atok. Then malago' gui' na para u usa yan para u mumu i baba na cookies. So, malago' siha para i kuåtton i ma'gåtachong. Håfa masusesedi guini? Hu ekungok i lore, lao dimasiao stuffy este. Or ma stuff este. Hunggan, kan bula este. Malago' siha mumumu si Dark Choco ta'lo. Then, lao gi, oh, kinamague'-ñiha? Taimanu sångan? I don't know. Gi kinamague'-ñiha, yeah. Kinamague'-ñiha guihi para i kuåtto, masodda' si Affogato Cookie lao malago' gui' sa'. Gi minagåhet ti gof, like, metgot gui' lao kalan, otro, håfa i palåbra, like, dungi? No, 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 no. Peddi? Malåte'? Like, yeah, taiguenao, like, scheming na klåsen taotao gui'. Oh. Yeah. Like, gaige gui' gi santåtten todu. Like, ti mismo gof metgot na cookie gui'. Okay. Ai, hu komprende. Okay, then umali'e' siha yan si Dark Choco Cookie gi halom i kuåtto yan i ma'gåtachong. Then este gi un video, på'go siña un hungok i bos-ñiha, yan siña un li'e'. Oh, okay. Yeah. Listo yu' para este. Okay. You'll never cease to disappoint me, Dark Choco Cookie. So that's the same. Oh, kinda like epic. Malicious creature. Your name will never be engraved onto the Altar of the Fallen. Håfa i Altar of the Fallen? I never wished for that anyway. In this kingdom, I knew no love or sweetness, but rigid cold. What makes you think I care about you or this forsaken land? Wait! Let's talk it over! With words! Wait, we took it as Shrek? Yeah, words before swords, you know. This is between the two of us. Move aside. Go on. Spew another one of your insults. The only lessons you've taught me are how to survive on my own, and that the weak should give way to the strong. So just hand over that precious trinket already. Ennao i Soul Jam. I might have been your son, but now I have surpassed your strength. This is my final warning. It's always dun dun. I one cookie, iyo-ku. Don't you dare call me that with that wicked tongue of yours. Neni. If I had known how you would turn out, I would never have let you go after what you did to your homeland. What? Wait, instead, the father's heart in me showed you the mercy of banishment. And now I am to pay for my soft-heartedness once more. I have nothing left for the pathetic traitor who has given away the last specks of his pride. Stubborn old fool. Will you still be clawing at that precious sword of yours after your kingdom has fallen? Will you persist even after having slain your own son? Time to put this miserable charade to an end. Ti komu dångkolo i fight scene. Your wicked arrogance knows no bounds. So be it. It is my life's greatest regret to have called you my son. Time for me to set things straight. Dångkolo i siñenten petsona siha. Si Mokwe! No, no. Oh, okay. How far my strength could take me. Strength. Yes. It was I who taught you to wish for strength, was it not? I remember it as if it were yesterday. I held you in my arms for the very first time, and the millennia-old riches, the ancient trees, the wolves, and all the warriors chanted their blessings. And we stood together atop the Great Wall, overlooking our entire kingdom. Holding your tiny hand, I promised myself to raise a strong, just, and kind warrior. It is as clear as day now. Wait, nangga. My life's greatest regret is that I never gave you enough love. Whoa! Wait. Sword. And yet, I never taught you why. Oh! I'm sorry. This realization was gravely overdue. Taiguihi i lepblo. Okay, I know. I know you see. I will remember you. Oh, wait, pues kao måtai gui'? No, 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 ti måtai gui'. Makpo' i fight scene. Ti maseha bula na stuffing gi este. Like, un hugågando yu' na, no, neni. Siempre lalålo' si Trump put este. Ma såsakke todu i iyon-måmi stuffing. Mås tariffs, mås tariffs. Huh? Kuåntos åños ha kekefa'tinas i liga? Ti hu tungo'. Tåya' like numero. Ti hu tungo'. Ti impottånte este. Duk na question ennao. Ai, Kelly. Håfa i economics? Economic destruction put este na lugåt. Malago' yu' lumi'e' blueprints. Wait, like, you know, Altar of Kings? Oh, ennao. I manmoddong. Guaha, like, grave hut para i manmåtai na guerreros siha. Yeah. Lao ha sangåni gui', like, ti bai pega hao, like, ti bai po'lo hao guihi sa' esta un betray tano'-mu. Kalang magåhet na huegu este, and like, wow. Kalang gråbu na siñente, like, tåta ti un onra, låhi, ti hu poksai hao magåhet. Hu fa'nå'gue hao taimanu manusa un sabla. Sabla, lao ti hu fa'nå'gue hao sa' håfa. Håfa i rason. I maolek na rason na debi di un. Ah, tåta. Hu guaiya. No komprende guinaiya. Oh, tåta. Okay, okay. So, mapedde' si Dark Choco. Despues si Pomegranate Cookie, ayu otro båba na cookie, ha usa i påkton-ña, then ha, ti hu tungo', ha kahnåyi si Dark Cacao Cookie, ya ha ke'ikak gui'. Then ha tågo' si Dark Choco Cookie, like, hatme si tatå-mu, lachaddek. Lao ti malago' gui' chumo'gue, you know, like, ilek-ña, mungnga yu'. Ya ha hatme si Pomegranate Cookie. Then ha realisa, esta ti malago' gui', esta todu, like, podet, then esta, you know, fuetsa, sa' ha tungo' na esta ti siña ha na'magong i maddok i korason-ña. Oh. Pues ha yute' i sablån-ña, ya pues malågu gui'. Gi finakpo', i Cookies of Darkness ma dingu i siudåt, lao i birak siha ginen i tasi ma håhatme ha', lao si GingerBrave yan i ga'chong-ña siha yan todu i guåtdia siha manmumu todu, despues ma ikak i birak siha. Yan put fin, ma nå'i si Dark Cacao Cookie i katta. Yan ennao i finakpo' i episode, i dos episodes. Siña hu hasso todu este. Pinaloko, gi minagåhet pinaloko nai na un fa'nu'i ham ni video put, like, este, like, si Eternal Sugar Champion Cookie, tomåta. No, no, no. Yeah. Pon i. Yeah. Sugar Rush. Yeah, like, no, taiguenao, pinaloko na este na huego, taiguenao. Sugar Rush. Oh. Mungnga maleffa i candy. Yeah. Yeah. Lao ennao Candy Crush. Yeah, ennao diferentes. Oh. Diferentes. Wow. All right, Salo. Kalang tåya' sinangån-mu. Yeah, håfa i hinasso-mu put este na estoria? All right. Bai hu fatå'chong guini ya bai hu taitai este lepblo. Oh, yeah, håyi, oh, atungo', siña, este na, siña, lepblo. Fahåni, www.theguambus.com. Yeah, hunggan bai hu taitai este na lepblo. No, lao håfa i hinasso-mu put estoria sa' ti kumuentos hao meggai. Yeah, un chagi este na huego? Tåya', wow, tåya' tiningo'. Lao ti ha egga' i Båtchet yu', tangnga' yu'. Estoria. Un chagi BTS na klåsi? BTS na update. No, ayu na update guaha rhythm na huego. Oh, wow. So, para kada unu na update guaha mini games. Lao, like, limited. Yeah. All right, Salo, håfa i kuestion? Yeah, kao guaha kuestion? Okay, here. Go'te este. Ya pues ti ma ripåra na taigue yu'. Oh. Ya hu chetsek. Ya humåhanao ha' este. Seamless. Ya pues, yeah. Tåya' råya. Gi i mundo, kao, like, este taiguihi Candy Crush na, like, i lugåt siha bula candy lokkue', like, i trongko siha kalang candy? Ah. Yan i gå'ga' siha kalang candy, pat fina'mames? Candy todu, fina'mames todu. Oh, okay. Yeah. So, i mundo, i na'ån-ña Earthbread. Okay, pues kao guaha kalang yu'os pat espiritun diabetes, cholesterol, Åhe', lao i taotao, high fructose corn syrup? Neni. I taotao håyi. Kao gaige si RFK Jr. gi este? Ti un na'guaguatu. No, i taotao håyi ma fa'tinas i cookies i bruha siha. So, siha kalang i Kalang un yu'os. Yu'os. Ah. Yeah. Lao unu, okay, ti mismo plot twist. Lao kalang gof dramatiko na moment este. Annai i cookies ma realisa na mafa'tinas siha para, like, nengkanno'. Magåhet? Yeah, yeah. Oh. So, i bruha siha malago' kumånno' i cookies, lao ti ma tungo' este. Oh, wow. I cookies, like, ma realisa este. Pues kao guaha un cookie uprising? No, lao un tungo' si White Lily Cookie? Oh, yeah. Guiya si Dark Enchantress Cookie. Ayu i iyo-ña, like, kalang un alter ego. No, no, no. Ti mismo, like, i parehu na cookie, lao ayu ginen i espiritu-ña. I malago'-ña na para u tungo' sa' håfa mafa'tinas i cookies. Then, annai ha sodda' i minagåhet, mayamak gue', ti hu tungo'. Pues, guaha, like, dos na påtten i ånte-ña. So, si White Lily Cookie, despues si Dark Enchantress Cookie. I båba. Oh. Yeah. I maolek na påtte yan i. Yeah, yeah, yeah. Oh, okay. Huh. Interesånte. Huh. Okay. Pues, guaha ilek-mu, like, kalang, håfa ayu, like, version put BTS. Neni, ti impottånte. No, no, ti malago' yu' tumungo'. Okay, okay. Sa' gi minagåhet, like, ya-hu ayu na kåntan Butter. Aha. Yan ayu na kåntan para hugåndo ping pong. Dynamite? Yeah, Dynamite. Hunggan, like, ya-hu ayu na dos kånta. Lao tåya', tåya' otro tiningo'. Wait, håfa i mismo na finaisen-mu? Wow. Hey, hu na'lilisto hamyo para i tano' podcasting, abe, debi di un prepåra i, i, no, hotdog, no, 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 nai. Let's do, para i, debi di un, question. yotte, nai. Debi di un dåggao i simiya siha. Neni. Na'listo, hu rerega i tano', nai. Let's do two. All right. Kao guaha otro taiguihi nai na pop culture na tinilaika pat franchising? Sa' put ehemplo, mungnga maleffa, tåya' tiningo'-hu put kutturan Koreano. Like, hu egga', like, dos na shows Koreano gi Netflix. Lao gof ma guaiya, gof ma tungo' este Peskadot Demones K-pop na klåsi. Kao guaha chansa, like, na siña ma usa ayu gi este, sa' kao, like, gof popular este na huegu, pat, yeah, kalang meggai na niche este? No, gof ma tungo'. Like, wait, like, guaha famagu'on, like, manhoben, ma hugågando, manggai'idåt lokkue'. Guaha gi JFK ma hugågando. Meggai na taotao ma hugågando, nai. Pues, yeah, buente guaha chansa nai na siña manannok Huntrix or i taotao i ayu. Well, ennao i BTS na collab, ti ma chocho'gue ennao meggai. Like, ennao BTS ha'. Ti siña hu hasso un otro na collab taiguenao. Ah, okay. Oh, kao kalang canon BTS gi CRKCU? Åhe'. No? Okay. No, ennao un event ha'. Ennao un event. Taigue siha gi estoria. Oh, yeah. Okay. That's like, what, manmåtto sa' guaha, like, portal. Sa' pues manhånao tåtte. Buente. Ti hu hasso i estoria, lao buente måtto siha para un concert. Yeah, ennao ha'. Un ayek este na estoria sa' hinasso-mu na kalang ya-ta. Lao håfa i mås ya-mu na estoria? Na arc? Ga'o-ku i estorian i birak siha. I mås ya-hu. Oh man, kalang ya-hu todu. Lao buente mås ya-hu i iyo-ña si Pure Vanilla yan si Shadow Milk. Lao på'go hu hugågando i Silent Salt na update. Lao ti monhåyan trabiha, pues ti hu tungo' månu i mås ya-hu. Yeah. Ah, okay. Pues, ti este taiguihi ayu na skit ginen as ProZD. ProZD. Ilek-hu ProZD. Na kalang na'chalek i na'an i arcs. Soda Pop. Oh, Soda Pop Frequency. Jump Rope. Jump Rope Canyon. Jump Rope Canyon, Dogfight, Hotel Dusk. Hotel Dusk. No, it's spelled like this. Hotel Dusk. WJJ Manga. Lao siña un sangåni ham mås put kalang i fandom. Oh. Oh, yeah, yeah, wait. Kao guaha fandom? Oh, sen dok gaige Reddit, sen dångkolo na Discord guaha, neni. Guaha, like, gueha para este? Oh, okay. Okay. I mean, este kalang un fandom ha', like, parehu yan i otro siha, guaha meggai na fan art yan videos. Mankina-costume? Yeah, yeah, guaha cosplayers. Then, oh, meggai na shipping lokkue' gi este na huegu, like, para kada unu na petsona. I mås impottånte na kuestion put kada unu na kalang guaguagueha nai, kao toxic? Guaha na taotao mås i fandom, fanunai yan toxic. Sa' gaige gi Facebook groups, neni. Toxic. Tatatse. Okay, i problema na guaha meggai na manhoben gi este sa' kalang kinu na huegu. Then, okay, guaha shippers lokkue'. So, gi estoria na Pure Vanilla yan Shadow Milk. So, meggai na taotao ma ship, like, i ansiånu siha yan i birak siha, lao dipotsi enemigu siha. Ya pues, guaha na taotao ma såsangan ti siña un cho'gue ennao sa' toxic i iyon-ñiha relationship. Ah. So, like, ti ma komprende na huegu ha'. Ti hu tungo'. Lao meggai na taotao, håyi ma komprende na na'magof na huegu ha', ma såsangan, like, sa' håfa un keke-, like, police este, like, siña ma cho'gue maseha håfa. Yeah. No, hunggan. Ya mås nuebu este, sa' ngai'an ma fa'tinas este na huegu? Ti hu hasso. Like, 5 åños tåtte na tiempo, 10 åños tåtte na tiempo, håfa? Like, lanuebu buente, yeah. Yeah, see, buente ennao un diferensia, no, che'lu? Yeah. Sa', like, yanggen guaha mås lore, guaha taotao kalang ma usa este na media, ya, like, piot yanggen ma egga' este gi dumångkolo-ñiha, no? Like, oh, sen presisu este para guåhu, gaige este gi halom i korason-hu. Ya pues yanggen måtto un otro na henerasion, ya ma fa'tinas este otro klåsen media gi halom i parehu na universe. Hu chatli'e' este, ti siña un cho'gue ennao. Oh, yeah, sa' guaha meggai na purist. Like, oh, gaige yu' guini desde, like, i primet na banner. Ya pues, oh, so i problema na meggai na taotao, and, like, updates of new banners. Oh. So meggai na taotao, måfatto siha gi durånten i Shadow Milk yan i Pure Vanilla na update. Ennao, like, Tower of Deceit, yan ennao klåsen kosas. Sa' meggai na taotao ma guaiya si Shadow Milk. Like, guiya, no, taigue guini. Lao guiya i mås ma guaiya na cookie buente. Pues guaha meggai na nuebu na gueha siha sa' ma li'e' este na update. Lao i man-purist ma såsangan, like, oh, like, hu chatli'e' este na episode sa', like, todu ma guaiya. Oh, okay. Yeah, lao guaha taotao taiguihi. Ti impottånte, like, gosa i huegu ha'. Ti hu tungo'. Sa' lao, hågu debi di un huchom este na episode. Fåsigue. Sa' tåya', kalang tåya' sinangån-ña. Kao i ga'chong-mu, esta ta tungo' håyi ga'chong-ña. Oh, yeah, yeah. Oh, okay. Kao ya-ña humugåndo este? What? Guaha na biahi na Wait, magåhet? Oh, okay. Guaha na biahi na humugåndo lao esta, hasso-ku na, pumåra gui'? Na pumåra gui'. Lao ilek-ña na malago' gui' tumutuhon ta'lo. Oh, okay. Sangåni gui', såonao Dark Cacao. Ennao i iyo-ku. Ennao i, sa' guaha dos na servers. Oh, ennao i Dark Cacao server. Server. Yeah. Såonao. So, todu ma add sa' Pure Vanilla server. Este politics. All right. Okay. Pues. No, no, no. Este i mensåhi. Såonao Dark Cacao server. Lao ta'lo. Kao para un hugåndo este? Kao para un, man, kao lokkue' buente. Lao malago' yu' tumungo' mås. Gi minagåhet hu egga' ennao na scene ni un na'egga'. Inafekta yu'. Inafekta yu', sa' hu siente yu'. Tåta. Tåta. Låhi. Hunggan. Gi minagåhet, ti hu komprende håfa este na petsona siha. Like, kao este kalang candies, pat este kalang cookies siha? Cookies. Hasso kalang gingerbread cookies ha'? Yeah, ti siguru yu'. Mannisisita yu' nuebu na anti'ohos. Okay. Este cookies, magåhet? Well, like, dipotsi mås fancy na, sa' este mås fancy na klåsen cookies, este ansiånu siha. Hunggan, i Oru na Kesu. Hu komprende, okay. Ti siguru yu' put i posision-ñiha lao hu komprende siniente. Okay, neni. Ya kalang ti ma, lao ya-hu sa' ti ma'aya yan i kalang para famagu'on. Para famagu'on nai na posision. Yeah, yeah, yeah. So, lao, ya-hu ayu. Well, siña un hugåndo para i minagof, para i estoria. Hunggan. Yeah. So, buente bai, malago' yu' umegga' mås. Buente malago' yu' kalang manegga' un taotao ni umanalilisa i show. Yeah, yeah. Or i huegu. Lao buente ti bai chagi. Okay. But lao buente bai download Candy Crush ta'lo. No, mungnga, båba ennao, neni. Båba ennao para iyo-mu hemorrhoids. Oh, yeah. Såga gi. No good. So, yeah, oh, man, makpo', esta måtai yu'. Lao ti siña hu siente addeng-hu. Oh, neni, båba ennao para i kapetå-mu lokkue'. Oh, yeah, hunggan, sa' guaha na biahi. Oh, debi di bai ikak este. All right. Eh, 10 pesos ha'. 10 pesos ha', neni, para ti magåhet na huegu. Hunggan, neni, hu hasso i Toon Pass. Oh, ai adai. Oh, yeah, kada simåna nuebu na Toon Pass. Yeah, wow, neni. Oh, wow, un sangångani este siha. Un sangångani siha na guåhu un taotao. I bidadå-mu gi kemmon. Yeah, i bidadå-hu gi halom i kemmon. Ya mamåhan yu', like, håfa ayu, perks or, no, yeah, no. I perks, i perks. Yeah, i perks gi halom Toon Blast and Candy Crush. Ai adai. All right. Makpo' este. Si Yu'os ma'åse', Sumåhi. Yep. Si Yu'os ma'åse' ta'lo put i gaige-mu. Yeah. Yan guaha na biahi i bos-mu lokkue'. Put i cookie ASMR. No, i bidåda. Yeah, hunggan. Crinkling na kostat. Yeah. Hunggan. All right. Adios, okay, adios. Adios.